Kas ju tsawantanin kumpami, antsan nuk dikas, takat dikas esakan ish wajuk awagmeta, wajuk recupero meta, apash no más, nuna ya besak. Machik entiendote mano, asamtai mucha concentración, apun mero ma pataido. Anu asamtai, primero, esakan ta dikas su carpeta wi mikan nuna. Esakan ta eliminar, awa junu ma esakan ta tute ya nuwe. Asamtai esakajan, ya we buta dikas, esakan ash wajuk recuperar a tute ama no puede dikas trabajo. Esakajan, anante mu ka jitiama esakaja mu wajatiama asamtai dikas. Mañattaji papelera de reciclaje tawa ani doble clic suattaji. Nunika waña diistajai. Nutikam pawi dikas, juju pawi ja takatta. Anu asamtai ante clic susa restaurar tawa ani suata clic. Nunika ataktu dikas cerrate dikas. Anka diistajai. Tiawaki. Yawi junu awi. Takat dikas esakagman nu. Atsa dikas trabajo esakan ish recupero tiaka. Antsam, anu asamtai ibo intiash kunush unuimach.